Apong holai teru da, no mata kang saite Isu. Isu la sangkhrei saite na ong ma nga sapawi. Khami puina la ani leithung hui e boiwi. Khami puina te ya sabong pawi. Satho ung kating lolang pala ang tu thui pa. Isu la satho ung baheng saite matu he thang hai. Khami boboi se satho te ya lehai he thang. Along pra ya sakra te wi. Tungai la kangkong thung ung matong ke na la Isu te ya pe e te ong ewi. Ani se ung balung la tang phiwi kha Isu la satho te ma ung sakra te nete ang awi. Ani se la satho ung lo sai taphra te phunga hung he ong saite sona nete la khen e awi. Hini matong ke na la Isu te ya tang e na kha ne pa ewi. Raisa na ma Isu te ya bok e pawi. Ani ung alua alin lua khu na akhu hai pa ewi. Ani te ya manu hai pa ewi. Isu la satho ung sapo nete tama hang pa. Hini khami se te ya taphra he thang hai da pala ong wi. Tungai la ani se te ya ayok khi awi. Ani la satho ung ale kungai wi nete. Ani la manu rung wi. Apong holai sri da. Isu bung cross krong a badu te. Roma raisa na mala Isu bung thing cross krong a saimu hai taheng pa wi. Tuni cross krong a du te khau da abang kha ong. Tuni thing a ubadi te ya taphra saite khami bung hini katang matang sa a badu te la Roma asura na ung thung sai wi. Khami kohoi e long ne ta pala Isu hai mang ta cross krong a badu pawi de. Tungai la Isu la mani pala hoi e saite hung he sawai e le. Ma ai se ung hung he wang a. Ani ma ai jing a du te kya wi. Ma ai se la hung he na sa e wi. Tuni hung he tahang du he thang orang saite khami na wi. Isu la khami boboi ung hung he wang pe he thang le si a sa hai saite mui wi. Ma ai se la hung he sona nte a si a ba e ya. Hung he sa te thung ung lehai le de la satho la ma ai ung hung he bung boloi wi ya. Arai Isu te ya phai ang loi. Ekran saite dang ai ma. Pung holai te ya da. Isu atha hai le de. Isu ung tare na mala ani bung ama se taphra bain de na kha athang khai wi. Tungai la ani se athang khai te katang e le. Cross krong a Isu du pang e ya ama ung roya na mala Isu ung arok tapu kho a khai pawi. Tuni tapu kho te ya kalung hai ta hai krai me pa. Kani ne ama thung a Isu la kadu thung ung atha hai le wi de. Nong madi phu ta na la arok abu he thang taprong mang a le e wi. Ani se la krai me saite kalung mi tang a kasu ya kha Isu ung arok ong e te la nung e wi de. Kani ange long ta mala Isu atha hai le wi de na kha na pa. Isu la du te ung atha ta tang wi de. Ani la satho ta tang wi nete sasi matu pawi de. Isu la wani khau ta ong wi ra. Satan ara hai du saite mi te ya dung da sa da maya wi de. Apung holai te ko da. Isu te ya ang saite Thoma. Isu la du te ung atha pang e ya ama ung akuhui na te ya amo atung hai pawi. Akuhui na hai alo pala ape wi. Ani se mang ta sa ne wi. Thoma na saite akuhui long ta la ani se hai mang ta ong e wi. Isu atha te phung thui e ya ani la ang pa e wi. Isu te ya sing hai taheng saite tamo na nung e ya akyo hai mathang khi e de la kala ang e na kha na pa. Tabai ta kra e ya Isu amo atung pa be de. Apung thung a nung de katang Thomai pala ong pa wi. Thomai la Isu ung akho tuku ya bu e ya. Kai ng arai, kai ng arai. Satho na kha thui wi. Thomai la ang e saite balung ong e wi de. Tu kha Isu mala Thomai te ya. Thomai na kai bu nung e ya ang te ke. Kai bu nung e kala ang saite na la tahang hui na kha na pa. Pongkui seta, Isu kani pre ya pote. Isu dute ng eta pang eya, khami puina moa, amo eteng pavi. Khami sela ani bong nung evi de. Ani la tatang khu a, hin hai le vi nete ang evi de. Kani wipli ta kra eya, Isu la ama ng apa ai te a, vui hai le he tha, katu tang vi de. Ama sa he tha, ong sai te kalu kaleng ke la maya vi de. Isu mala, khami se te a, le kha. Khami bo boina, kai ng akuhui a, e long hai ba. Kai thui sai te na, tanga he tha, ang tu thui e ba, na kha. Akuhui na te a, thui ba. Akuhui na ng, emi kanu a, Isu la, a long pre ng, khwe sang a, po kha, khwe a nung krong a, la tu vi de. Tu pang a, kani ange long ne ta la, eteng pa. Isu ng akuhui na te a, na se la, Isu kani pre a, pote nung de katang a, ning da kani a, ani la, le hai le na kana pa. Isu vani kani pre a ong vi. Ama le thung hui sai te na, ta ha, mi tang sa, lwe pa de. Isu te a, ang e a, ani le thung hui a me, ani le hai le e a, ani hai a ting he tha, a ru rung de me. Apong kuse hada, cross. Isu la cross krong a bang kha, ate phung a dute me. Hung hoi vang dang pe he tha, khang sui sai te khami se bung ekrang he tha, Isu la dute vi. Isu la hung hoi sa te ong o vi. Hung hoi la ma ai bung, sa tho hai hang lo hai vi. Tu ni hung hoi bung la, he tha, Isu la cross krong a, du pa de. Hini aphung sidi da he tha, cross la ma ai te a sidi pa vi de. Isu la sai ping e a, hung hoi ong o sai te sa tho ng be rang so vi. Ani la ma ai ta ha, le si a sa sai te khang vi de. Isu te a ang e a, hung hoi thung ng a kwe de la, sa tho ma la ma ai te a balo ya. Isu ma ma ai bung, sa tho ng sa po a, a long hai vi ya. A tu ku ya, matu sai de apong na la, a ran Isu ng le thung hui sai de akuhui na phung, mana he tha sa bong pa ai ma. Apong ku sa kane ta, lolang kane ta. Isu ma la, dung na sa hin sai te lolang aphung na, ang tu thui pa de. Khami se la, a dang te ma ng, ng thong katang a, dang sai te hung hoi sa ko sai te kalu phung a, khami bo boi la, hung hoi na sai te lolang kalai ma a, le e vi de. Lolang ke sai la, hin hai sai de kani pre hai, sa tho te a le hai vi. Isu ma la ma ai se la, lolang kalai ng a kyu hai le e a, lolang ke sai ma a le he tha ang tu thui se le de. Apong thung a, lolang kane te ng ke pre. Lolang ke sai bung nung ho vi. Ma ai se la, hung hoi ng a dong ma khung e a. Isu la ma ai ta ha, cross krong a, du vi de na kha, ang te a. Lolang ke sai thung a, kung e te vi. Khami se la, hung hoi thung ng, a dong ma khung he tha, nga e e vi. Kani pre ma a, le sai te lolang la, ani se ta ha, a sai nga pa vi. Pra sai te lolang kaleng krong ma a, a ke e vi, ro ya e, na ma ni lolang hui ya me. Sa tho te a, hini katang a tang ba. Sa tho nang la sai ping vi. Kai la hung hoi vi, na te a si a bai de. Ma ai ng hung hoi ta ha, cross krong a, du te ang ba. A ran kai ng hung hoi na bung, bo loi ku yo ba. Kai ng hung hoi na, ma sai ping e a, na ng sa po long ta, ba long yo ba. Sa tho ng le thung hui sai te, Isu ng le thung hui he tha ngai vi. Kai du e a, a rai hai mang ta, kani pre a, ong he tha ngai vi, kong bra.